นี่ทุกคน ฮะ มานี่สิ หลังจากที่ไม่ได้มานานทุกคน หมวกเจ้านาย เออ แม่นแต่เกาะ โอ้ คือเปียกใส่นี่ เอาสิเปื้อนจังเลย แม่นเต้นน่ะ คือขาสีม่วงแท้ เอานั่งพี่ นั่งพี่ ผู้ใดละโทรมาบาดนี่ โอ้โห นักธุรกิจ เอานั่งลงก่อน นั่งพื้นนี่ เอาเอา รับแบบแล้วค่อยรับบ่เป็น หน้าจอมันคือไปเบิดแล้วซะ เออ ฮัลโหล ฮัลโหล วิปัสทำอะไรอยู่ มาบ้านเจ้านาย เออ มาทำอะไรเหรอ เอาหมวกมาให้ดู มาขอเงิน ได้ยินว่าวิปัสแต่งงานใหม่เหรอ จ้า ฮะ ไม่ได้แต่ง เอาเลย ใช่ไหมวิ ปัส ก็เอาแล้ว ไปเล่นเฉย ๆ ไปเล่นเฉยๆ โอ้ย ตอบแบบดาราได้ล่ะ หมวก หมวก เออ เจ้านาย แม่นบ่ ค่อยเอาให้เจ้าหมวกอันน ี้ จ้า ตอนเลยค่อยบ่จัก หึ ค่อยซื้อมาเลยตลาด เจ้าเอาเงินให้ 30 บาท เขาเอาเงินให้เจ้า 30 บาท เจ้าเลยเอาหมวกมาให้เบิ่ง จ้า อ๋อ ก็นึกว่าค่อยซื้อให้ เขาคือบ่เคยเห็น จ้า เอาคุยโทรศัพท์ก่อนสั่น จ้า เหมือนเดิมนะ เพิ่นวางแล้วไอ้ปัด วางละ เออ เจ้ามาแต่เกาะ มาเอาหมวกมาให้ดู เอาหมวกมาให้ดูแล้ว แล้วทำอะไรต่อ แล้วทำอะไรก็สิกลับบ้าน อ๋อ แ ล้วกลับ หลังจากนี้ก็สิไปส่งสักการแม่ เหรอ อุ้ย จ้า แล้วก็ย้อมผมแต่เกาะ ย้อมผมเจ้าคือยังงอกคือเก่าอยู่ซะ เอากาวย้อม มันคือบ่เป็นสีดำซะ จักแล้ว เจ้าบ่ได้ใส่อันนั้นเหรอ บ่ได้ใส่อันสั้น บ่ ห่าน ย้อมกับกาว คือบ่ใส่อันสั้น เพิ่นมาจวดลวดมาเลย ก็ตกใจเบิด จ้า เขาบ่เอิ้น เจ้าเอิ้นหยอ เอิ้นหา เจ้าคือบ่ขึ้นมาทางนี้ซะ บ้านหลังนี้มีคนอยู่ไหม อ๋อ ข้อยอยู่ห้องไหน ข้อยเปิดคลิปเบิ่งอยู่ครับ มิสเตอร์นี่คืออันนั้นแท้ น้ำคัน ยาแร่ น้ำคันกัดเท้า หัวของข้อยก็เลิกแท้ พูดอะ เลิก เลิก ตาเป็น มันเลียได้ เจ้านาย มันเลีย เจ้ามาขอเงินเหรอ จ้า ขอเท่าไหร่ แล้วแต่สิให้ พูดอะ บาท 2 บาทก็ อ๋อ บาท 2 บาท เอาไปแต่เกาะ เอาไปกันแต่เกาะ เอาไปซื้อ อ๋อ อันปลาทูให้แมว อ๋อ จ้า ไปซื้อปลาทูให้แมว ปกติคือไปขอเอาซะ จ้า มื้อเลยก่อนสิมาถอนหญ้าให้ก่อน มันแดด มันแดด มันกะแดดคู่มื้อ ถ้าฝนบ่ตกหา มันก็ยังบ่เห็นหน้าอยู่ เออ อันนี้ไปซื้อให้แมวแท้ บ่ได้ไปซื้อให้ผัว เออ แม่นผัวก็โทรมาเมื่อกี้นี่ก็ อีเป๊กลำปาง ฮะ อีเป๊ก อีเป๊กคือผู้ใด คุณ อยู่เชียงใหม่ เพิ่นซื้อแต่เกาะ ลำปาง เพิ่นซื้อแต่เกาะ อีเป๊ก อีเป๊กจังเลย คือบ่ม่วนซะ คุณเป๊ก คุณเป๊ก ก็คือว่าอีเต๋อ คุณตุ๋ยอยู่พัทยา อ๋อ คุณเป๊ก เพิ่นว่าอีเป๊กจังเลย โอ้ย ป้าแอนอยู่ไส ป้าแอนอยู่กรุงเทพ อ๋อ จักคนโทรมาหาเจ้านะ สองสามคน อ๋อ อีตุ๋ย อีเป๊ก ป้าแอน ก็คุณละวะ คุณละวะ ไปเอิ้นเขาเป็นอี้จักเลย เอ้า คุณจะดอก เออ คุณตุ๋ย คุณเป๊ก ป้าแอนตัว เออ มันไปอี้จักไหน มันก็บ่ม่วนเลยเนาะ ใส่แต่เกาะทาแต่ก่อนนี่เนี่ย ฮะ ทาอัน ยาสีแร่ ยาแร่ป้องกันน้ำกัดเท้า จ้า อ๋อ บัดนี้ก็สิไปป่านะเพิ่น จ้า ใส่ชุดนี้ออกไปหรือว่าไปเปลี่ยนชุด ไปเปลี่ยนชุด อ๋อ มาขอเงินไปซื้อปลาทู ให้แมว ป่านนี้จังเห็นหน้าทุกคน ป่านนี้จังมาหา สิไปหาเงินให้ก่อนเด้อ มีเดี๋ยวค่อยสิไปซ่อยงานเขาเจ้าอีกได้ อนี่ อัน ไม่เจอ เอ็ดมันเห็นรถให้แน่ เห็นแต่ก็ เห็น รถ มันบ่เห็นรถ มันหล่นแล้วนี่ วิปัสเบิ่ง โทรศัพท์เพิ่นหล่นทุกคน มันแตกเห็นบ่ โอ้ย มันหล่นเหรอปัด มันตกพื้นเหรอ ปัดไปเอ็ดตกพื้นอยู่กันเลย เห็นบ่ มันตกพื้นเลยนี่ โอ้ย กะชาร์จแบตไว้ให้คือเก่า ถ้ามันเห็นไฟกะจั่ง อันนั้นมันบ่ได้เห็นรถแล้ว เพราะมันตกพื้น เจ้าเอ็ดมันตกหรอ ตกเทื่อเดียวละมุ่นเลย นี่เด้อ เอฟซี ที่ซื้อให้เพิ่นหั่น เพิ่นกะยังใช้อยู่ทุกคน แต่ว่าเพิ่นเอ็ดหล่นพื้น มันเลยเป็นจั่งซี้ ก็ไปหาเงินให้ก่อน นั่นนี่ ขอคุณนายมะนาวมาให้ ไปซื้อปลาทูให้แมวได้ บ่ได้แม่นไปซื้อให้ผัวน้อยได้ จ้า เออ จักบาท 40 บาท เออ พออยู่ เข่งละ 20 บาท เข่งละ 20 บาท ให้มาเอ็ดเวียกก่อนแม่เหย ยามเฮ็ดเวียกผมบ่เห็นหน้าได้เพิ่น เป็นเดือนสิเข้าเดือนที่สองแล้วทุกคน เดือนเมื่อกี้นี่บ่เห็นหน้าเบิดเดือนเลย ผมไปลาวฮะ เดือนนี้เพิ่นละกลับมาใหม่ เอาทุกคน อันนี้แหละ ราตรีสวัสดี จ้า ได้เงินสิไปเลยเว้ย แมวเจ้ายังบ่ได้กินข้าว โอ้ยเนาะ ลูกเพิ่น หลานเพิ่นได้สะ หลานถืออยู่บ้าน อ๋อ บ้านเจ้าเพิ่น หั่น ปกติเพิ่นคือไปขอปลาทูสามมื้อนี่เพิ่นคือสิไปซื้อ เขาว่ามีรับลมคมใน เจ้าก็เอาอันขาวๆนี่มาทางหน้าแม่วิวัฒน์ เออ เออ ใส่มาทางหน้า เออ โอ้ยเนาะ เอา เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ เจ้าเนี่ย จ้า จ้ะ ออกแท้ๆเข้าเอเน ดีกว่า จ้า